A ba we da la blong si, ta wong pu oi da la phlao. Thong ta wong pu la phlao phao no, pha phia de oi da, du du tho tho di oi da si lo. Thong no la ta wong nai la kho. Che gai mu pu oi da la chao. A di no oi da, gai mu pu no oi da ta ga lo. A pha la ga de, a mu la ga de, pu khua chau la ga no lo. A pu khua no, ko oi da mai la chau wai no lo. Thong no a ba we da la cha pang da mu la no da, la hui no si lo. Pha no ko thong pu khua si. Pu jo, pu jo. He, no le na pa. Me pha lo e, li thong pia pha khai no thi mo. Ha li thong ke na dei pia no. Li thong na dei we no. Ba no le bu pu jo pha ko lai no pa ba no le li thong pia. A thong ke wa, li thong dei we no. Li thong chu chong e pu jo, li thong ma ba ma ba ya, ye ti yu ha, ha thang chu chu no, ma ha ma thang chu ha cha ba ja ba lo ya, pu jo. Ha ma ho ke, ha ma ho ke, pa. Yu du no, ni yo o gai ma, ye ba chai no pa na da ya. Na ti chai no. Ye la ba la ke wa lo. Me ba no le bu pu jo. Lo ha ti ke, lo du na ti lo me ma de ba je, me cha no le. Pu jo, ba lo ta le ki, pha lo e. Lo chai bu du, a che de ba mo. A yu du no na li la ke ho du, o ga ya lo. Ye mo o ga de ta mo lo. A pu khua no. Mo la no, mo pha ni a ke la no. Bo da pia ta ba la no chai di. La pu khua la ga no, a we ba chai mo. Pa, no lo thong mi da si. Ma chai du ha la da. A yu du no, ke phlong le tong bu tong kha le ha ba li thong chu bi di. Mi ko pa de, ko pa de. Ma ke ni ka ho ta o no me, ma ni ka ho ta o no me. Ma ho ke ba, to no. A we chu ba no bi no du no da. Pa a pha no, pu ta yu chen ne oi mo. Ơ ya. Thong no, mo, a no lai pu ja, na bla, chai chong ya, tong ka chong ya, bla mo ya, pu ja li thong chu da. Thong no no da, a pha no tong we da de chong. La pha no li thong we da lo. Li thong, li thong, li thong no da, pa thong we da la phia no. Pa pla da ji, u, dong pu ja. Me na ke thong phia la pha pha du, na la ga lo, a yu du pla ke thong, pla pu pla li o pla ke thong kui lai we da. Bi du ke thong phia, pha phia ma ti du, bi du khlain de tong kha ma bơ du. Pla da ke thong pha phia me na pu khua la ga no kia he lo me pe ti de lo bu. A yau da pha du ya. Lu neng chi, neng chi ble ble ya mo. I dong di i, me na ti le thong a bi tu ye thong nai wa, ye pu khua la ga no ye ma bai, kui lai phia no lo la hi. O we da, ka ni chai ma thong, bang we no phe, o to gai chong to di ma teng we no phe. Na kui lai le phiao da, me loi da, me tong kha de di ba, me pe ti tu le, cha ne ong lo wa mo do. Me chai no me lo wa, me le ne ong we wa. Ha ma le ba je dong, ha no kui lai le ka ji lo. Lu gong pi kha no, ha kui lai phia no ge thong ji. Me a klơ na yo no thong ge thong phia le. Ha lo di le ba le do. Pa ma ba ji wa na. Pa pu chai no, ga we da ji na. Ta ka u, a no lai pu chai. Na pu khua no ge thong phia ya. Ge thong phia ba, pu chai, la ge thong phia no ya. Phlao de ong ko ong po mo, ka sa phlai di ma ba ji e. O, ta wong pha du no, cha me. Kha o la ga la mo ji wa mo, o da de thei de tu chai bu du no, ha thei tu de lo. Ha ji lo ya, pu chai. Me na pu khua no la ge thong phia no me ba no le bu. Me na phong pa ti tu le. Phong wa no me pu chai, ko lu klơ je no me chong mo we da pa ti le. Loi da me chu chai de me lo wa. Me la da we no pha wa, la ne wa mo pu chai. Pu chai no phlang hui kle kle. Ơ ya, ơ ya. Mu la ne ho. Na da ge thong le pu chai no blong na ga. Gi ya, pu chai. Ka sa phlai no kui lai thong ji lo mo. Thong no no da, no ma khua we da chong de no lo. Lu pu khua la pha do no da. Pua, chu we da de khi la bai no. A mu no cha, pu jo no me li ho le. Li du ong thu ma bai mo. La hui du no me li du ong thu pa ti tu le, na ma bi tu ko pa de, pu jo. La ti la hui ha du ong thu la nia chai bu du. Me. Phlao le, ma ge phong ha du ong thu chai bu du no. Phlao cho ge phong no, gai mo. Yu no ye ma li lo, lo sai sao ye la ki, la ti la hui ma na du ong thu ni a mo. Phlao de li du ong thu ong a le, na du jai bu du. Na ni we da a le le lo ya. Pua a mu no lo le ni a no da. Chu we na de he be li we da lo na. A mu no yu thu e khai no. De a thau mo fa mo i no lo. Lu a pha la pha o do. Li thong we da thong, pha phia no ma khua we da chong dai wong la blang no da. O khu ba nai we da a khai kha no. Khai kha thong de le, se nai khue de no. Kang wei da pu chai chong lo. Kang pu chai chong dai wong la blang no da. Pa te wei da ti la hu mai zi na. A te wei da ti la hu mai de no, pa u bo sa wei da te ning khlong no. Thong wei da le, ke ga lo no, pa lo da de, a thei tu de no. Pua. Dong wei ye, ye ma thai si lo ho, ơ ya, la ga ge la ga thai lo, dong wei. Thong no no da, ge thai wei da pho, na, che me. A de ge thai mi wei da la gai lo mo. Moi la no ge thai mi gai de, i ma si la no. Te wei da la ning pa pai lo mo. Ke ga no ge thai ong mi e. Chong na ta khu e gu na kha e, mi de de pu de mai, mi la ga lo. Ơ no bi no du mo. Ge thai pho na pha no. Pha ge thai, ge thai, ge thai no da. Lu a pu khua no. Li du ong thu ge thai zi na. Ge thai chu da de thu no o li bai ye bai. Pua, a wei ge thai thong wei pha mi ya no, wei yu chu pha lu gai mi ya he. Ge thai, a pha no ge thai, ge thai, ge thai no za. Ma da bu de pa. No le bu pu jo. Na phau jo ma mai da no. Na ge thai chu no le, na li thong lu pia. Pua, ge thai chu phau yo pu jo. Chong bu yo, ye li de lu. Chai phau de ho, ye li du ong thu yo. Ye ge thai chu thu lu bai ning bai de, ho o dai pa. Na wei da na li thong chu tha tha phau. Na ge thai chu da, phau plo ple lo. Na cho yu ya lo. Me li thong lu pia no, ma gi ni hơ gong, ma ơ ni hơ gong na. Pu jo, pu jo, nong cha pha no, pha ti ya zi e mo. Pha ma cha bo no, ni cha bo la de cho mu no. Ano ya, ano ya. Na ti lek le jo no, de tong kha de ba che no. Thong no no da, ano. De thu la bai ning bai no. Thi wei da chong po na. A pha no, thai wei da le gai po zi la. Wa. Pu za, ano le, mu za. Yu du no bang phong phi na mi ne, a bang phong la le hi lo. Yu no ye ma u bo sao mo, li thong te ti la hu mai. Klek le lo. Ơ ya, cho mu bang phong phi na mi ne. Thong no no da, a pha no oi da he. A mu no ong phong wei da mi no lo. Thong no ơ no lu gai mi ya no, thi tu chong lo, thi pra, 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 thi a wei chai chai no da. Wei mo yo, ye thi a de wong ya lo, yu no phong ho. Mu lo, a mu no lo, ơ no me. Ne wei da lu, a mu. O, wong no da, a mu no phong ni wei da thu no. Ong khu a wei da de mi no, thi che da wei da chong chai chai, wong lo blong no da. A mu no phong wei da no lo. De a mong phong thu no, mo e, yem li ong lu te no pa ho, pu da bo li ong lu a, mo mo phong da we, mo mo phong da we. Thong no no da, a mo no dong we da thu no lo ya. A me thu khong no chu we da la mi khu no lo. Cha la thu yo lo we da. Phlong phong de khong de ha da glong e lo, ha da no chu. Kho lu hong pi kha no ne. Phlong du ong thu e ni chai bu du no. A khong no pia dong thi a no pia chu de lu. Mi khu lo. Ong phong we i mo, me ba no le no, ha di, ha thi a ba zi e. Kho lu gong pi kha no, bi no du lo mo ha da no. Ơ no, a we da la ga di. Ơ no, a mo we da la ga di. Dong we da thu khong no chu we da de lu. Mi khu gong la blong no da, pa dong na we da. Piu, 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 piu no da, pa ong phong we da su su la phơ zi na. Ong phong we da su su la phơ gong la blong no da, de phu ka no le ong lu thi ge thai zi lo. Mo na ong phong sa du pa na ma du ma lo, yu du ta pa la ga ong mi le ya. Na pha la ga yu no ong mi le e mo, pu jo, a we te we da ti la hu mai mo. Thong no no, no da. Yo du long ong mi yo na mo. Long ong du ong lo ya, pu jo. Thong no no da, de mu neng a no ong we da mi lo. Ong mi, ong we da gong la blong no da. Pua mo e no phong tơ ui ma lo. Me ta pa du thong ong mi le, yo du no, ong ki pi a gong no, che mo ke hu. Phu da bơ a pha no lo we da zi, a bang ki pi a pha gong e ke hu no. A pha, ba a pha mu neng mo, a pha ma che, te pe no neng do lo mo. Mo, ong lo, i me bi no du no. Ong wei da lo chai, a thu, chai la thu di no. La ba bai pi, pi, pi lo mo. Thong no da, ong wei da wong la blong no, ong wei da wong la blong no da, o, pai o sa wei da lo. I me la mo no da. Long wei da de la, a gai mi ta khu no, kai ni wei da pa nong klai sa wong la blong no da. A gai, thai thong wei da la, a gai phơ no da. Bai ong wei da, pa nong klai sa chai no mo, ma le long wei da mo, pa nong klai sa le mo. Chai pa nong klai sa le di na ba le ong de, a wei. Ta cha mo, ơ no, pa nong klai sa le no. Thi no le, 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 wei da la khue, wong la blong no, chong wei da de thi chong no. Chong wei da de thi chong chai chai, a sai. Ba chai la a tu sai de o no, che li no da, thai wei da la, a wa ko nai no, yo, phu sa. O, yo, ta chong nai no che a. Mu sa na chong wong sing la ya, chong wong la ya mo. Ka wei da wa wong no da, wa no o a wei da wong la blong no. Thong no la blong no da, blong no da, ma khue wei de wong la blong no. Wa la phu ka no, yu phơ wei da pha bi no tu no, pha no o he, de mia ka tơ no. Nam ya wei da kle, kle, kle phong gơ da mo. Mă ya thai wei da la na cha phong no da. I me cho wai no. A wei, la sa pơ no, ơ ne me ye pha de di la pha yu no. De a si phia sa gai no, a si klư sư gai pho, pho no me. Kho pe yo o pe di tu le di chai no. I me la ye cho yu ka ne. Kho pe yo o no me, thi no thai wei da la pha o di na. Wei pa. No le pu cho. O mong na la na, mong ga la ga no, loi da no, o ma de gơ pha. Na na bia de pek le, kle, kle, ni che no me. A kho pe yo o pe di tu le pa. Ni wei da cha bơ lo ya, pu cho. Me cha bơ du me pe di du le ba. Na li thong ma bơ, na li thong chu chong de ge thai. Na le ge thai chu cha no me, na phơ bơ o da plop pli, plop pli lo. Me, ye ba da cha no me le ba. A pha no cha me, le si lai tho tho e. Si ya wei da si wa ya pu ka. Pha di lak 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 klong bli bli no no wa mo. Ni ba ta si ya che bu du pu cho. Me na li thong cha lu pu chai no thi ba no le. Pu chai no lo wei da pha si. Na pu kha no na pha ya le yo no pha pu chai no lo wei da bi no du mo. Pa yam ong cha na cha no me da ne. Me cha bau cha ba na la si ya na mang cha bau cha ba la lu an cha bai di le. Me na si ku kuai wei da me chai di me o, chai o je bu tha da o yu ha da wei da. Na si tai ani lu gai phơ o wei da. A ra tu bi no tu pe pe lo. Chai no ka cha me o le. Ha la da no phơ. Me na lo pia ye no thi ba ya pa. Ha lo pia de ba ye pu cho. A no ya bu ha ne ong la si ya no. Ni si ya da pu cho li thong lu pu chai o ya. Pu chai a lo wei da na lo ya. Pu chai no ong ma na li thong si lo lo. Pu chai a lo pha ong ya mo. Pa, e me bi no do ye ma thong pu chai o no thi. Yu du no, ti cha ya ba ne ong le, me na ti kli si da ya du ya ka to ti pha da ma ma mo. Ya yu no mo ya no me, li thong lu phia ge thai phau plo pli, li thong ka ui phau kho kho ge thai chue phau plo pli di me. Ti cha bơ no, a me le le o no che, ho kho de o ya, sai kha de. Pa lo da a pha no, a pha no lo la ba, thong no no da a pha no. Li thong lu pu chai o, pu ka. Pu chai loi na ba si lo gơ. Thong no no da. Ơ no. Wan ku mă li thong lo. Ơ, pu cho, ko wan tho dong le no gơ, pu cho. Na li thong lu phia ko mă la ka na pu ta kwa pa te ke ba ne. Ye ma tho dong le ke ba. Thi ko no da. Ui ong da da kwa thau la li thong no. Cha la kloi da pu pi. Li thong pho na thi ko no cha phong wo li thong, li thong, li thong no da. Wa pu chai no. De ne ta pui de no wi ya lu phia thai no da. Thong no wi ke thong ke thong. Cha me a thei tu de ke wi da. Ne ta pui de o si mo. No. Wi cho wa. No le. Pu ne ke thong le lu mo me a lo. A po ta pui u di mo ne u di. Ye ma li thong lu pu chai u no de. Me pu chai o le. No, pu chai o e da thu no du. Po ye ma ke thong cha cha no me. Me ke thong ja la no le ta ka u, pu chai no, lo thong da si. Po ka sa ple ma sia la ka ma, pu chai, ong cha ta pa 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 ta pa lo la ba. Ong cha ta pa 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 ta pa lo la ba. Ge, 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 thong no tu no ta. Pu ge, pu chai nai no, ba, pu chai e. Ba no chai pu du, a ta chai ne ong lo o dai wa mo. Thong no no da, me ma ong cha no le ta ka. Ka sa ple pa ta ong cha no me, chai yu me o a pu chai. Chai yu i o je bu du no, ha da ya ge. A yu du ha la da chai no pha. Me ta pa la ga na ya. Ba chai ku ni ne, ba wi da chai lo tu no. Ya ong cha, na ti ba chai no me, ti chai o ho le. Thong lo bia ya ba si e. Thong no, ha ong cha ti, ti lo la ba ba ha. Lo e da, ha ti, ha ma ba chai ke si ba bu. Chai ma o no ma bia le, lo e da, pu chai no ya. O pua, ta ka u, i me bi no tu no. Na yu no, ni da de mi ma na ne ge, ta ka u. A no ya bu ja, ha la da de mi ya je bu, ha ne ba u, sa lo chu e sa khlain o du ong ha. Go de na no ne ba le hi, da de mi ma ba ne no chi lo bu ja. A yu du no, me chai chai o hua chai ha la da no pa, ha ma ne ong de chai o pa ti tu le. Pu chai no ta, a cho ta la che u no. Ong cha u da si, ta ka u, a no le pu chai. A yu du no na phu no o a. Phu o da ya bu. Thong no na phu a pha di o a le da. A phu pha o da ya bu, pu chai. O thi cha ya. A no le na phu phu no ma o da le. A o da ya bu, pu chai. Ơ no, ta ka u. Na phu a phu no, na da pa pa si a. Pu chai ong cha bi no tu no. A we cho ta si na. Da no pa e pu chai. Na la da na phu phu no pa. De na phu a phu o na ne o pa ti tu le. Thong no, khu no no wai wa bo na. Khu no wai wa na, wai khlain thong ba li no ta. Ta ka u, ta ka u, lu ga khu dai ha la da la no ni. O lo no. A yu no me a sa tai lo, ta ka u. La chai ma po ka no. Khu long thao da cha khlain o si, mong na ni ye lo o lo ba chai bu du. Ye cha khlain ye lu tha te di phai no me ye lo. Ta ka u, chai no khu tho long we da bi no tu no mo. Bua, thong no cho wai no. A we kha bo na pu chai long cha la kue no. Thong no ơ no. Bi tu a ta chan ne ong no ge thang o thang le che che mo. A we ong cha dong nai we da pu chai do. Ba o ba ta no mo. Loi pu chai len. U loi pu chai la phlong wa mo. O ba ta no. Ne pu chai, ka sa ple ma ong cha ta no mai do i me bi no tu no. A yu du no, ong ke ta pu chai no ya. Ong cha ya. Ya pha du no ya, pu chai. A we ma ke thong phia ka no. A mi, a sa no ke thong chu da la pha la pha. Thong no we thai no lo we da ke thong ma cha ba. A we thai no da, a mi a sa pha no o no. Phau le lo da. A yu du no, a mi a sa de di pha no ke thong. Da ka pa da pu chai de gu no. Ơ no, a we thai, a cha ba de ba me o ta ho le. Thong da pu chai. Thai we da phau no o da wang pue. A cha ba hui kha de o no me a sai kha de o no me mo. Thong da de cha no me pu chai. A no me, pa ti tu le bu, me cha ba du. Ta ka u, ta ka u. Cha la pla ma cha ba di yo no, na ma wa chai pa pa za, a pa ma we pu ja ma chai ku nai de ya. Ơ no, o la na gai u. Lu na la the o da bu khli de di pha no. Ba we da la na ma kho yang bu kha no, na long chu na bu khli lo ya, ta ka u. Long chu bu khli ya, pu ja. Thong no, thong le na the wa na chai wa na ma long de gu ja, no chai bu du no. Na bu khli ba na kho yang lu ma long lo ya, ta ka u. Kho yang lu lo ya, pu ja. Thong no le na kho ya gu chai bu du, na ke thai la gai no. Na bu khli ba na la long me pa pia da ya lo. Pa pia lo ba pu ja, kho ya la de. Na ke thai le na gai no pa we da. Ka ni na la lo ya, pu ja no ja. Mai lo pu ja pa ka ni la lo ya. Bi no tu si lo ya. Ta ka u. Cha la ma cha ba de di yo no. Ha ge thong lu ha ge no ha tau thia phlong ma ge thong ma ta cha bau mo. Lu di bi no tu zi lo ha ta phlong ma khui yang wa ta ma mo. Ơ no tau thia phlong ma ge thong ma ta cha bau che bu du no. Lơ tau thia phlong ma ma bau ta no le. Lu di ta phlong ma khui ta bu no le. Ơ no li wi da ta la pau hong lo. Ta ka u. Thong no na pha no ma ma bau ta wi da mi ta che bu du no ge thong chu wi da mi ta. Ơ no len nơ ho la pha di na ma khui ta bu. Yong kau chi che bu du no ge thong chu yong kau chi khli lo ya. Ơ ya bu che. Thong no na pha no da ge thong thong a da la phia u no. Da ka pơ a wi da ne u de di mai gi da ka pơ a wi da. Ba cha no de la phlơ yo ki de di mai a gi. Ơ no, ba cha leh phau bơ no cho no mai le i ha lo. Ơ no ya bu cha cho no mai le i. Ơ no bi no tu zi lo na di. Na li long khui yong bu khli no lu ma khu bơ no khui yong wa no. Leh na la bơ no cho no mai le ya. O no mai la ba bu cha ơ no lo. Thong no, na no na ge thang le na ge no. Na bu khli de di la pha no. Ma long ma ni na a. Wa. Long ma ba bu cha ơ no ma me nai ma ke yong wi da. Bu thơ ma sa thong thang wi da ya bu. Bi no do zi lo ya bu, ha ma cha bau di. Ba cha la ha da ong da o ap lo de ha tau cha si de na de di la pha no. Cha la ba no de ma long ma na chong mu no blong le hi, bu cha lo e. Na chong mu no blong le hi, mu lo neng yo no ma pho ma sa wi da be do. Bu thơ de lo, ta ka u. Thong no du la blong no da. Pu chai no lo pa ma wei da. De bu thơ la blong no, ơ no. Ba chang la cha bơ gai chong no, sa phlong ngo zi na. Ba chang cha bơ sa phlong la blong no, a wei ong cha na la cha de ba da, pu chai. E mai bi no du no. Ta pa lo ye klak la, ta mo lo ye klak la. Na na ma cha de ba. Cha de ba no me ke yang la pa ti du le bu, pu chai. I mai le, cha de ba la pha ko no, ta ka u. Cha la cha bơ yo ha ma ke yo ni ha gong lo, cha de ba di ma ke yo ni ha gong lo. Cha la ma ke thong ni ha gong mi la mai no. Hi u thong chai bu du. La ha. Tau da due ba no ma khu lau da du du li li lo ya, ta ka u. Na na zi ya. Pua thong na zi de, pu chai na lo de pa ma ne thi ha. I lo de pa ma che bu du no. Ba cha la na no ka cha no. O de na no ka cha lo ya bu. Thong no. Ba cha na no ka cha no i li phong mi che bu du no. Mi no ma ong na chu lo ya. A ba ong ya, pu chai. Ơ no, bi no do zi lo ya. Ha ma cha de ba kha no. Ha no chu kwa thơ li ka thu no ba che bu. Ha ni cha de ba lo ya. Pu chai, i mai bi no do ba khu a ha lo. Ta ka u, cha la cha de ba de pa ma ma da be do khlon nung thei lo, ta ka u. Khlon nung thei no, pla bai khlon nung thei no na da la blong da. Da e pu chai. Cha la khlon nung thei yo, chai ka za khlon kho wei da no. Cha de ba mo mo de khlon nung thei lo. Khlon nung thei no pla bai ong wei da kha no. Chai ong da i mo, ta ka u. Pli o ki wei da de kha i kha. I mai mung mi khai, mung mi thơ ma lo, khlon nung thei no chai na ya. Mai a, pu chai. Ơ no, cha de ba di bi no do zi lo. Na ma kha, na ni kha. E lo da. Na ma kha che bu du no. Thong la. O khu a kha la ya la ya di. A wei ma ke thai ba na lo. Pa ma ma da be do khlon nung thei du lo. Na bai kha no, na yu no a li yo da sa seng lo ya. No ki nom lai che bu du no, a li yo da chai lo, ta ka u. Pa ma ma da be du cha bơ du zi lo. Ha thơ kha ho kha e, cha thơ cha bong de no na yu ba le bu. Pu chai le, i ma khu thơ che bu du no thơ khu kli, a kha yo na ma o a kha yo a. Pua ong wa, pu chai. A no ya, bu cha thơ cha bong de di. I ma pa thu che bu na thơ che bu du no ong a phle lo ya. Cha de ba di o wei da de chu ni phle, chu ni ui di o zi ya, cha bơ de di mai zi. Lu a wei da la thong thia, pha lo ya, ta ka u. A thi cha thao no, hi ma cha bơ che bu, ha ni cha bơ lo, hi ma cha de ba che bu. Ha ni cha de ba lo, long ma ni ha o no mai, ta ka u. Thong no da, pua gu, na wei da, pu chai cha khlai no. Cha me chai hoi, la chao la chao che bu du no, ơ no wei. Lu pu chai lo wei da, mi ya tho la thi ya, a wei, ne ong thai wei da chai no na. Chai no la da wei da du ha, la da wei wa no, chong mo wei da oi mo, chong no pu chai ong cha ne, na phu phu no na da, a phu phu da ba, a bo. Na la da na lo de o, do ka le, pu chai no, lo ya bi no du mo. Chong no lư ga pu da yo la da di. O lo. Thong no la blang no da, ba cha no de la, cho wa lư ga no, long bo na. Cho wa no long bo na, de kha no, ba thai wei da pu chai si. Ba wei da pu chai wong la blang no pa. Pu chai ka sa ple ma thai no, de kha no. Thai wei da lo na. Ge thai, ge thai, ge thai, thong wei da la, ge. Mi ya no pa a pha da chu no. Cha me le ya kha no a pu khua no chai de no la mai ji, chai de cho wa ga ma. Chai ne ma lo de khong no khai di thong i mo. A khai yo pu khua no ke thai chai. A hu hui di shong la. A khong no khai di thong me pa di du le pu ta le, pu cho. Ni li thong lu phia mo e. Li thong lu phia ya. Pa, li thong lu phia na ke thai na mi da me pa di du le pu. La ya na chai la mai, na thau khui thau khui du du li li lo le. Pa ba no la thi no ya ni mai. Thau la che ya si, phu chai ta wo vi ya mo. Pa ya ong cha ja la pa ya pa. Phu chai thai lo ya no, pa ba lao chai lo. Phu chai thai lo na pa di le, na lo pi pha nong thai si ya. Pa, ai yu du no. Ke thai o pai wi ya, pa, ya ma o pai chue nong la, ya ma cho thai cho chai ya ta nong thai. To no da, no thai wei da la gai pha no. O no, o mu ong cha si. Pa di du le, pu cho. Pa mo ya ma lo pia da na di si na. Ya ong cha na di pa di la di ya. Me pa di du le bu, lo pia si ya pu cho, na e si ya ya bu du no. Chai o a la o a no pu a, ya li thong cha, o da pu ya, lo ya la ba wa mo, phi long sa si la ba wa. We ong chai de le, na phu no o a, ya lo o, na phu phu no o a, ya lo o. Thong no, pu chai no lo ya. Me, na phu phu no na da pha pha a. A pa da no pha e. Na la da no pha na lo de o pa di de le bu. Phu chai no lo e bi no du mo. No chai no la ya kha no, ya la da wa mo, ya la da chai bu du no. Ya la ne wa mo de o no. Pa phu chai mai to cha la kue no ha, ba no chai no ma o na pa la. Pu cho chai o da ya bu, a lu tha o tai nai du ha. Mai, mai pa. Thong no, a pha no lo si, mai le cha bau pa di du le no, no ong cha sa pu cho. Ong cha we pa. Cha bau pa di du le no, phu chai da ne pia we da de. U pa ma de lao chai. Da ne pia pa di du le bu, pu cho, lo pia pha si ya bu. Pa. Phu chai no, da ne pia we da de bu sa lo e. Ui, da ne pia ya si ma pa. Mai phlok long tham mo je bu du. Ma da ne ba ba. Lo da chai ho da ya. Chi le cha bau de di yo no. Na, u ma ya sa to le ma sa da bu je bu du no. Le no no ma ma da cha bau ya bu sa to. Thong no, ma tau da bơ khlih no le, phu chai no lo da. Le yơ da, le yơ ma tau da bơ khlih no le. Le nơ da pa nơ ma ma bơ da no le. Yơ ma tau da bơ khlih. Le yong kau chi ye bu da. Le nơ da ma ma bơ da. Le chong cho ô mi de thi de ya bu, thong no phong ni a bơ khlih. Nơ wei de, nơ phong ni a phơ, thong no lơ blong no da, nơ li thong lu phia lo. Yơ no li yang chư bơ khlih lo ya, chư bơ khlih wong no. Nơ li thong lu phia thong nơ ma bơ ai nơ da. Ong da wa nơ da ka pơ ai, thong kha de no. Phu chai no, pa ma wei da be do, yơ thong wei da bơ khlih wong no, yơ hui nơ lu ma khu bơ lo. Thong no, nơ wei da no nơ ke thai phơ, phơ bo pli, cho no mai le. Yơ di ke thai lao bo plo pli lo, cho no mai le. Thong no phu chai no ong chai yơ. Ba chai le nơ bơ khlih de di pha no. Me long ma ni nơ a. Yơ no yơ phia long ma ni yơ mo, mong le ni yơ ma sa ni yơ ma ke na bơ thơ de mo. No phu chai no lo thai wei da cha bơ de di bi no du lo. Ma long ma no chong mong le khi, mong le ni yơ. Ma phi long thai he chu lo ya. Pua phu chai da ne de cha kha no pa. Bai da ma ma lo. Yơ cho na cha bơ cha de ba de no. Pau nai la du du li li lo lo. Pu chai no ho mi da thi thi cha cha lo na. Le che de ba no bo pu jo. A che de ba no pu chai no pa ma mi da de mi ya lo. Pa mi no hi phong ja khu ni chu lo. Tho no ye no ya ong cha pu chai ji. Ha ma che de ba du ha la thau a da me pa ti tu le bu lo. Pu chai no lo ye, che la che de ba di yo, na ba khu kha ji lo lo. Pa ma ma da bi du khlon nong thei du lo. Phla ba kha no chai da i mo. Ba khu wi da kha la sai ma chai, che de ba di bi no du ji lo mo pa. Wong we lo we da ye. Che de ba de che ba no ba khu wi da khai kha mo. Na ma kha na ni kha no o sha lo mo. Ba khu du na bi du tai thau wa thau du mo. Che la khu thau no ha thau kha o kha ye mo. Lo we da de sa ba wa bi no du mo. Lo chai ho we ba. Mue, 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 pu jo pu. Pa chai kho no pi wa, che la pa no pa ti ya no, pe mo. Ma ti ya ong cha wa da pu chai di thong, oi lo da. Pa ni a na de pu jo la ga na pa gua na che ni no. Pa ti tao ti ha phlo na du du li li lo. An no ya pa. A yu du no pu jo. Ke no pa du na ma thong pia pha khai ha. Sa. A thong pia we pa. Me ye no o pa. Ye ma bo le pa. Che no le bu pu jo. Pa che de ba no ye ma bo le pa. Che de ba no ye ma bo le. Chai du thu di bo le lo. Che la che de ba pa ma ma da be du khlon nong thi du mo. Na ba kha no, a we no lo ya lo. Mai lo, mai lo pu jo. Ha cho yu thong ha ong chi phu no ke lo ya. Che la che de ba di pa ma ma da bi do na ong chi phu la khai no ya pu jo. Na ong kha no chai ma de de blang lo pu jo. A pha no lo thong ya bi no do thi do. Pa. Thong no, a dei tha bu pa ni ha o lo, thong we da la tsai ji. La tsai la hui lo. Phia li thong phia no. Thong no no da, a pha no kui lan da de phu kha no pa. Ba we da de chong de no li thong ma bo we da je la pu chai phia no lo pa. Pu chai no, da hon dai we da, a ta ka u cho wai no ke thong phia no. Ta ka u e, pa pu chai de sa mo khe ya no gong la pi wa. Pa me pu chai khau da lo. Pu chai khau da no o sha na chai ke sak no ta wong tho. Chai ke sak no khau da dai ta ka. Chai la ho ye bu du. Pu chai de ma da ti e. Mai lo pu chai. Thong no du la blang no da. A dei de di pha no ba we da. Tong kha wong la blang no. Tơ nai wei da tih la hu pa no o thong la. Ke ga no ta, ge thang thang wei da de la, a ge no lo. Cho wai de pha no nai. Ge thang thong wei da no ta, pa. Ơ no, wei u bơ so ka no, cha me chi no tho zi mo, chi no tho zi no, pa. Wei ma chi no da tho du ma na. Wa, wei pa, no lai pu cho. Ye ma chi no da tho no thei na le, yu du no, ye thang chom mo he ya. Ye ma sei da thu de di le pa ye. Sa me che de ba la bo le yu, ye ma chi no da tho no thei, li ong hu da tho i tho wa mo. Pu cho i me bi no du no. Thong phong ni de lu pu chai o ya. Cha la ple chi no tho de ye ple ple a ma le. Thong cha lu lu pu chai o no ho. Pa. Thong no cha phong nai la ke go no da, cho wai no. Ơ no, u yong wei da de thơ. Wa, u yong da, kong dai wei da de lo chi pha tho, tu de chang wa no li wei da lo. Thong thong lu phia no da. Wa da wei da ta pui de wei je no, ơ no wei lo. Wei da phia thai plong mo, lo plong no da. Ge thong pu chai o no. Ma ma me ta ka u cho wai. Pu chai, ka za ple ma chi no da tho lu. Mong ga no ka za ple chi no tho no pa shu ga le che che zi le. Pa thau ta le shu che che zi, yu ru no ka za ple. Chom mo me cha de ba de di le pa no. Ma sai che le ya le ya no ya, pu chai. Me ma ma di du le no, ka za ple ta to le, me chi no da tho mo. Ta ka, mi a mi na thei a thei na lo ya. Na di ta bong klong na. Chi no ya lo. Yu no cha la na chi no tho ya bru no, na ba ba yu ong wei da. La na kong thia chi ke ke thong, da li mai ke ke thong. Ong le da, te ti le pha no lo, ta ka. Ke thong khu ya bru, ma khu, e cha ya bru, ma cha. Cha ke thong cha khu, cha cha, cha thau thu, cha hui kain te ti le pha no. Ke thong lam lai, long ma wei da lo, ta ka. Ke thong lam lai, long ma wei da lo. Cho ya, lu ga hu da che ga kha hui mai le. Ga kha no mai te kau. Ơ no, na cho lo. Ke thong lo ma mai jai bu du anai sa, ga kha oi, che ga kha lo ai ma che shong. Dau kha, che shong jai bu du a le oi ya, na ta. Cho lo bi no du no, te kau, mung la neng oi jai bu du no. Na cho ba thong lo. Thong no la blong no da, ơ no. Ba thai wi da pu chai wong la blong no. Ge thai thai wi da la gai no lo. Pu chai no da ne wi da. Ba chi no tho neng pe ti tu le mo. No pha no. Ong cha ji pu cho, pu chai lo na pe ti le. Pu chai lo ya no pa. Ong ma chi no wi da. Ma tho mo lo, ye thong ki ye bu du, ma ki ya, ki ye bu du no, ki long ma ye bu du, o. Che ye thong de di le pha ye no, ga kha ye mo, ga kha ye. De chu me, che la ga kha ye me che shong la ya lo. Che shong ye bu le o no ma e, pu che no lo pia ye bi no du lo mo pa. A no ya pu cho, ye du no, chi no ya. Ơ no, a sa o ne tho du du ya la. A sa o ne tho du du ya. Thai wi da de lu chai mi ya no, teng wi da chai chong no, ba chai lo na. Ba wi da chai wong la blong no, ơ no, chi no tho lo. Ba yu wi da kong thia no. Da li mai pha piong la no. Li chi na di mai gi. Hui kai di mai, hui de hui thu thai da. Hui kai di mai gi, i ngun do. Sa thong sa long, ba cha la ga pha li chi na di mai gi. I ngun do no ba cha khu tui thong a za khu de di mai gi, khlai za di mai gi, a pa wi si ya wi da a mai ma, de a su sa de a ki de no. Ba cha la pai la pa no, lam lai la sa lo mo, a ki no long ma lo. Thong no wi yu long, chi no wi da lam lai no, a sa no mai ga pa da dai mo. Cho ku cho khai. Sa no li lu cha kha thu de. Lai ko lai pia dai lo. Thong da la nei wa wi. Cha phao nai ke o do no, pa me pha no li ma ka la lo, ơ no. O thai wi da le chi no tho de la pha o, ơ no. Cha ma ka la de di pa sai le i mo, wi chi no tho a la nei la song no da. Ba cha no de la, ơ no. A sa no chue de tho bo, na cha la tho di yo no, na chue di tu le. Na sa i go la blong jai bu no, bi du wi shu a na du mo, shu khlai. Nam ong nam o a pa di du le di, la gao gao i o no ke la, na cha long kong di o i, na cha long kong a la o a je bu du no, na cha shong di o i da, shao lo. Na cha shong i sa je bu du na sa no shu lo mo. Ba je la, ha sa la shu a yu no me, ha sa cha na ga a, ha sa ba da li, ba da lu. Gop phla lo lu, chong lu, sa du ya, o bi no du mo, ha sa no shu di ye. Ba cha la ha sa i go la blong pha je bu du no. Ha sa shu long wi da no lo, ơ no pla chue ni de tho ba no. Ma wi da pa sa shu mo. Ơ no chi no wi da tho bi no du lo. A ya no li thon lo, pu cha no pa, pu cha no ong cha di bi di du le ta kau. Pa pu cha e, ka sa ple chi no tho no. Ka sa ple sa gø ang di du du li li a zi le. Ơ ya, sa no. I khlao i da jai bu du no. O ki tho, na ku thu no. O ki tho, na ku thu no. Cha ong le da, cha la gø khơ ba ti tu le no, na si ya lo ta gao, na sa no, na ba khlu ba ti le. Thong le ya le ya, na si ya lo chai lo. Nya ti ya nai za dau kha na ta bo no nai. Pla ke lo na di la ma mai na phi wa lo. Cha ke lo ja no mai la no cha di mai ki. O ki be do, chi chung ai no la bai do. Chi chung ai no, na ti ya de chi chung ai ja do, a lam lai la sa lo. Chong mo de di ke le, thai mai de lu tho no. O ki a sa gø gø no, chi chung ai ai lo. Na ba chong mo da le khi, o ki da bi no du ke lo. Na sa no na khlu ba lo mo, pu chai no lo. Cha le sa di no ki a ti le thei thei lo mo, u ma. We na cha cha o la no du du di. Na sa no, no o ki tho na cha cha ja no, o ki lu pin ja no, na cha cha me cha ba di du, tho na ti ya. A no cha la ta di ke thong ti la thei lo. No ki gø ja we cha la thei no. Ba ja le. Na cha cha o la no na long pha du di. Me cha ba di do na klei mo. Tha ba di ong ki ju ja no ti ya lo. Ma bi tu na chi no tho ta, na chi no tho no, na sa no i o tu, na na ku thu no. Ba chai no de le, na khong ki na di mai ki. Na khong ki na si ya ta, na si ya ta no, a ba ki ki da wi no. Ni thai le ka da ta de le, phu thong huai long la kai no, cha ki no. Me o kai di na si ya, na si ya da thong, phu thong huai long. Ke thong ga gon na si ya bi no tu lo mo, phu thong. Li no ba wi da de na ku thu o phu. Li pa de na ku thu gon la blong no, de a ba ka no, ha si ya la thi, de long ma no, ha si ya la thi. Ua tai da mo, thi thi ke ba tha. Bi du ke thong tu, thi no, ôi, lam lai la pha no, long thi lo. Gao guong lam. No. Ba si, an ba long si ya bi no tu mo, ne long si ya bi no tu, jai bu du no. Sa no, ôi, yu ya gi mo. Yu ya jai bu du no. Chơ a yơ ôi da khu mai e. Ru ba yơ, sa da yơ, kai na yơ, ra sa yơ, pho da ba yơ. Da ma yơ ôi da a yơ khu mai no. Ba cho no no ong jai de di mai gi, de ong ta no. Cho le a yơ ta ui lơ khi. Ne cho le li yo ta ui ye bu du no. Ui ma, na ta no li bi no do ke ong da lo ba lo mo ma ong da do. Na ta ui li da bi no do mo. Na na ba che de di mai gi. Ba na ma mo ma, na ta i o bi no do je bu no. Na ba da na ma, na ta no ui shu i mo. Na da za pla mung la ga no gi di mai gi. Gi ma, ne yu bi no do ya, na ba da lo, ne ba da yu na li long we da, bi do na ma ni do no. Na sa no li ne a cho ka da di no, ba tha cho a di o zi lo mo, cha la sa di mo, ne fang lai di lo mo. Ba che no de la. Pla lo pla khai la na gơ de di mai gi. I mo che bu du no, mo ma. Ma gơ da no thei do. O bi no do ma gơ da. Sa cha ba da la pla no. Na chong lu no, bi do no ma gơ do na kli su do lo. No su ni no e mo. Gơ la no cha mo di mai gi. Ke thong ôi da, ke thong ga gung lo. Le ôi, ke thong ga gung lo, le ôi. Su ni ha sao no mai. Cha mo di mai, cha song di mai gi. Su ni ha sao no mai. Su ni ha sao no. Ô he lo, chong mo da, mlo de de thok plong lo ya. Chong mo da de thok plong lo ya. Me le ya le ya no ya lo pia di ba zi. A ba no ya bu nu no. Ha pa thok thong lu de ba mo. Ha ma lo pia di thong ba. Thong ha lo pia a phong thu. La khai yu no ha lo pia di ya ha lo pia lo mo. Thong no no da, ơ no. Phu cha ong cha, ơ no. A wei lo pia wei da phu chai de wong lo blong no da. Ơ no wei ma phai phu wa lo. Wa. O ke wei da phu chai, ya ma phai da phu wa no thei, ka sa ble ma phai da phu wa no thei yu no. Me ba ma ba ti du le. Thai lo an mu na pha no ya ta ka ho. Ni phai da phu wa ya bu du no. Ơ ya phu chai, thong no lo blong no da. Thong no lo blong no da, cho wai no thai wei da le a gai no. Mo, ku ong da, ba no le, phu cho. A yu du no, ya ma phai da phu wa no thei lo. Me di da plong ya cha ple to ma ti ya. Phai ya, bu phu kwa, da plong na cha ple to ti ya, o no phai, ma le cha pau cha ba kla. La pha pia la kai no, phu cho. Ơ ya, mo i me bi no du no. Di ba ke pi ta ka ho le. Ơ ya, thong no. A mo dai pha ni nga no, sao mo ta hui du du li li lo. Ma bơ a phu le, pha pia lo du no ha. Thong no no da, phong ni thong wei da ba chai no de le. Phu wa cha phai de no li hui ni wei da wong lo blong no. Cha phong nai le, ke no li thong wei da le phu chai no pa da phai wei da. A phu kwa cha wa no lo, phai wei da wong lo blong no. Phai wei da wong lo blong no, ba chai no de le cho wai wei da la ga no. O thai wei da thong pia la phong ni phong no, lo thong phu chai zi, phu chai. Yu no ka sa ple ma thong da ne no thei le. Thong ne chai bu du no. Ti lo mo ta ka. Sa no bu di, na thong ne chai bu du no, na ma ba ma lu wei da. Lai mo, ma lu lai de, na ta ki win wei de i ti ma zi lo. A wei ma ba ta ki mo. Ghi yo kasa chai. Tho no ta ta, pu chai no lo thong lo, cha la cha thong ne di yo no. Ba ong ke ong wei da la mo o de, gong sen la ma si lo. Na thong ne ma ni mo, na mo de thai long pha lu ma. Ha ba no chai bu no ka la la, bo da cha kasa o ka no. A wei, bo da cha kasa a pha mo. A pha u, tau do da na no. Ba cha de la, o wei da nung tho pra da pha no. A lei khua ya hu lao. Cha kasa da thong wei da ta pui, wei ung do la, a phu khua nan dao. Cha kasa da thong wei da an ne mo, tho no, khua no ong ke ong wei da de lu. Chai o mo, la khain la ya. Ka ni kasa ple de di ma. Ke thong wei da la an na ka pau ku di, de phu de li. Fan yo sen dua la dua no, ba thơ a wei da tha ba wei chai bu du no. Ha ma ning de la pu tu sen de di la pha no, a di ta cha thau thi da de. Cha thau thi da de a phu di, a di phu di li sha mo, u no, a di ma thơ a wei da du du li li lo. Long khain long khain chai bu du no, mong pha, fai la long pha lua chai bu du no, da thong la ne la khi. Bo da cha kasa a pha tau do da na no, ong ke ong wei da lu, bo da cha kasa o mo, yo di bi no du si lo. Ta ka u. Ta ka u phu wa. Tha ong cha de na mu na pha no ya, na ba da thong ne chai bu du no. Ơ ya, pu chai thong no du la blong no da. Ba cha no de la phu wa, cho wai wei da la ga thai, long thai wei da la. A gai no. Mo, pu cho gai thai lu. Thong no no da. Gai thai, gai thai thong la gai pha, pu cho thong no du la blong no da, phu no thai pa ke lu. Chai mi ya no pa a mu de pha no ba, la a ba ma me a pu cho. Loi da, la sa ni mo la ne yo no, yo ma thong da ne mo. De pa, na de phli la cha ple do ma ke lo a. Ke lo pu cho. Thong no la blong no da, a mu de pha no khong wei da ta ka u no. Ba cha la, a phu khua no da thong wei da ne no da. A bue mai no mai wei da la, wei thau da. Thong no mo ne wei thau da no, a wei chi no tho no. La neng, la neng, la neng, la neng no ma lu ya wei da de lai no mo. Pua pai thong wei da la nai la ba zi na, wei ma lu thai lai no mo. Cha me la sa sia ma lu lai de di no pa. Ni wei da ka zi, pai thong wei da, a wa la chi zi, ma lu wei da lai no. Thong phia no ya. Pai thong wei da a wa la chei no, a wei lo thong pu chai lo, pu chai no le, neu. Ka sa ple no, pai a wa chei lo. Yu no, ba chai le ne ta khi. Wei no de di phai no, ka sa ple ti yang wei da a li li a zi. Ka sa ple ma chai da la. Mai la pha no thei lo. Na ma chai la mai la kla. A no ya, pu chai. Ma chai chi no tho lu mai la tong kla no thei ya. Tai kla mo. Ti mai bi no du no ni lo, neu, tho no. Pu chai no phi lo cha ple to wong la blong no da. Mo ne wei thau da no chu thong wei da de ta piong plo de thang a fau cha no ge, long thai wei da la ta ka mu za o lo. Pa ta ka mu za, ta ka bu za e, sa ni ke hu chai bu du no. Mo ne ge do chong le e ho. E ba no le, mo ne. Yu du no ma chai, ka mo e tho de lu, mai la kla. Mai la bo de ta wong ta wong no mo. Mo ne, pa mo no lo thong si. Chai bo bo si ho. Ba ka to e ta ka mu za di. Mo ne chai ba lo. Thong no la blong no da, lo thong wei da, ta ka mu za, ta ka bu za bi no du wong la blong no. Mo ne wei thau da no chu wei da de ta piong. De thang a fau cha no. Ge tai kla wei da no lo, ge wei da ta wong plo, lo plo, plo no chang ka mo wei da tho no mo. Ma wei da pho phia le, ma dai wei da la, mai la la kai no mo. Ge thong, ge thong, ge thong no, pua da chu thong, khu long pha ta, khu long no ka la no. Ơ no ma thong chi no da tho lu, la kai no mo. Ge thong, ge thong, ge thong la khu long ta lu la mo. Ge thong ho, chi no pia wei da tho ho, chang du wei da chong ho ho, pa phlak de di pha no long wei da chong. Mo mo la la no lo, pa ge thong, ge thong, ge thong no pa thong wei da la, khu long khong tai zi lo. Ta wong phu de di pha no. Da thong bu thong kha de no, long chong. Long chong wei da, hư hư khong khong zi. Cha me, bo da phia da de di o wei da, a le le zi lo mo, khu long khong tai no. Thong no du la blong no da. Mo ne no yu wei da la cha nai hin nai khong, cha lu o wei da lu zi na. Lu cha lu no. Tei du ba du de o a lo, a pơ di ba ma. Li no lo, li tai thong di ba ma, cha long la long lo. Thong no du la blong no da, a no li ke nya o pai wei da lu, cha long la long lo, yu wei da si. Pua cha long la long, ye. Chi no tho thong yu do ye bu du no. Pua. Ma ba ta ki la bo wa, thong no no da, cha me khe yu mo, cha long la long no. Thong no no da, ba chan la, mo ne wei tau da no. A cha long wei da, a cha long thong no do. No lo, la ba la yang de ta wong mo. De ta wong de no, ne li do chong ye bu du no, na chang la ke wo ye mung mi thau de thong lo. I thong ye bu du no, na do wei chong wong la blong. Na ka pơ lu ta wong nai, ne da de kam lơ na phlơ di mo yi. No ke de phlơ de wong la blong no. Na ka pơ chong wong na ke, thang chi no tho lo mo, ơ no. A yang oi da bi no du si. Thong no no da, mo ne no ke nya oi da thong no du no, pua, lơ nei, lơ nei no, shu khlei wei da ta du du li li no lo. Oi da thong, mo ne li long du chong ta wong pơ no, phu ta sha oi da la ga si. A mai no mo oi da phu wa bong, phu wa bong. Phu wa bong no da, ba chai no de la, ơ no, wa chi wei da sei de la, sei gơ, sei kha, sei kha, sei nung si lo mo, ơ no. Ba chai no la, ơ no, mo la no, wa chi sei kha, sei nung si. A sa no, ơ klong cha ma lo, lo oi da. Thong no la blong no da. Ba wei da la nei no, mung mi no, thau thong wei da a kha no si, me a phu ma no lo de de, ai da de a phu ma no, pua, a phu ma no o gai bau li, de du gai du khong no, na ba lo di ma o le, du gai du khong no, me a gai la phlơ no, ye yai ma hua wei da dei ba, a sa du no ne. The gai thau the je no ne, a me khong no wa the ka ma, phu wa bong no. Phlơ mung du mung sha oi da gai bong khong bong de, phlơ ma bong bau ba, ơ no ma du no da no ne. Thong no lu, mo ne wei tau da no. Wei gi ang du chong si, gi ang du chong no da. Pua ka sa chai, li le khi gai le phlơ no ka sa chai. Mo ne wei tau da no ong chang si, a ba no le, ta ka mung za di. Ta ka bu za no, le ga no, ta ka ma lo. Li long du ong chong thong no du le khi ho. Mo ne, thong no le blong no da. Mo ne no. Che me a ba li wei da pho da no thong no du lo mo. Le ni ong chong de da. Ba li wei da lo mo. A ba no mo e, ta ka mung za. Mo ne no chong da si. Chau thi ong da pe ti du le, che bu du no. Yơ no, yơ kong yơ o lap la ma dơ yơ, yơ bu no ma dơ da wei. Mo ne no, chau thi wei da tau li, thang wei da no lo, mo ne li, li, li no. Lu, mi ya no, ba chai no de la, ka chong thi no, le ka chong thi no ge thang si lo. Ka chong thi ge thang no, mo ne de ka chong thi a kla no, ba chang la phu wa bong no, chong da de wa khan chau no, ho ho phu ma bo na. Ho ho phu na, hoi, ti no. Me na sai yo. Ge ba la ga ge ho, ti no. Ho ho phu ma no. E ke chong ti no da chu wi da. Mo ne ge du chong no da. De phu wa bong no tai wei da la gai mi ya phau ta no si lo. Tai wei da gai mi ya phau ta no. Wa phu wa bong no a sa ơ khai je bu du no. Ba chang thong bu thong kha no wa si ya wei da le i. Sa no khai zo ta la mo. Thong no tu la blong no wa ge bo na. Na bo ya lo wei da. Na bo ya ge. Mo ne wei tau da no la. Lu la khlai no mai. De ta piong blo no ge wei da. Ge, ge, ge no ta. Ba chang ơ no, a chu no o de wa phleu mo. De mo ne ge bong bong no, a phleu yo bo yo ti ho no. Tong bu tong kha si ya wei da le ya wa du sa wei da mo ne ti ho no ta. Mo ne no long thi pha da pau. De mo ne long thi pha no. Ka chong thi no cha me o yang si, ka chong thi o yang, ka chong thi ge shu ti ho no. Me pa ti tu le lo da pu. Ne li du le mo ne ro. Thing no, ơ no, a sa khai zo ta la mo. Lu la ga da wa lo da. Ge no thi lo. De ka wei chu de wa phleu no. Wei ge mo mo lo. Ge, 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 bong ma thong ka chong thi o no da. De wa yong li ba ba no. Ka chong thi no phong ne lu chu cha ha ni no. De phong chu ka chong thi se ti no. Ka chong thi pha zo wei da de. Mo khlong thau ti no. Ơ mai ta hau hu li no. Me na sau ki ta sha pha du. Phong bu tong kha na si ya ya. Tong no no ta. No ha ha, ti ya la wa, ti thong, pha thong mo, ti ka no. Ta du kloi ya no mai le no, ka chong thi no phong ni da phli no chai thơ wei da pơ ti ka no. Nơ lơ bo la chai thơ wei da pơ no. Ba cha phu li de ba ge pho, na ge wei da lơ mo ne wi tơ da cha men ne no ge du chong. Ku ni, ku na di lo mo. Tho no, de ka chong thi chai thơ no thai shu wei da mo ne lo. Mo ne. Ba wei da hu hui no, na ba lo la ba. A thoi lo wei da wo cho pa ya. Pua me le phu wa bong phu mong phu khua ne no pua. Phu chai mo ne, ong ya no du ma lo mo ne. Pua, tho chai ong ti ya wei da wong de la blong no. Bong wei da mo ne. A hu hui de wong la blong no ta. Pua, mo ne no lo thong wei da lo, ta ka we de di. Na ti ba ong ya ye o no mai. A yu no mai ya ma tha we lo. Le ya ke kho lo kha no. Thu hu hui no lo e. Ya du ya no. La bai bai no. Thong fa ti ma ti le. Ba ong ya ye o e yu no. Mai mo ne ma tha we lo. Yu mo ne ma che du thang chong lo ya. Pua, tho no de la blong no da. Mo ne no phong nai wei da de ta piong lo pua. Ka chong thi no, ka sa chai, no le, ta ka. Ka sa chai, ka nya o phia ho le, lo, a pua. Mo ne no o phia lu, ta wong nai. Cha pong long, o i da de. Tai thơ wa thơ cha khe khe no lo, ta ka. Ka sa ple ma, pia mo ne khai no thi, lo, li pia ni lo ya. Tho no tu no ta, ka chong thi no, ui na, da thơ wa no ge, ui na lo. Ge pia wei da mo ne khai mo, mo ne du chong no. Ba pla long thai wei da chong no, a li li ji lo, de ge thai thong a, wei da la ko no, ba. Ta ka wei mo ne no ka pau chong thoi do lo ho lo. Thong kam la thai no ne. Thong no ka chong thi no li ong da wei da mo ne thai de no, thai ong ti ya chu de di mo ye pua piu su wei da mo ne no. Piu su wei da mo ne wong la blong no da, pua. Ta ka wei mo ne ma thai lo. A ba ma thai lo, ka sa chai ya ma thai lo, yu du no. Thai lo nai ta ka bu za la ga no ho, ke khan su ya che bu du no. A we e ge du da mo ne che bu du no, lu mo ne o lu phia, thong du ni lo. Mo ne no ya, ma tha wei che de bai le le lo. Mo no che de bai ma pho ta ti ya e. Du ta ta o che bu du no. Li thong nai wei, na ti ta no, ga la khi. Cha la mo ne wei tau da no, a wei ni wei da tho ya mo, no. Ni wei da tho du du le le ya. Tau du ta plo ya ti o le mo, pa ka chong thi no yu thui nai wei da mo ne no. Chi nyu da du du li li no no. Thong no no da. Ba chan la ka chong thi no. Mai la no ma pia wei da mo ne khai di. Mo ne lo bi no do je bu du no. Wei ba ge thai la ta wong ba no. Ge thai, ge thai, ge thai no da. Pua. Ba chan la phu wa bong no. Pua. A ti no long thai mo, a ti no long thai, long thai, long thai no. Kloi ya bo na. Che me. Ơ no. Ba le wei o thai kha mo, wei o thai kha ya bu no a ti thong, mi da khai da ya no, mai le mo. Thong no no da, ka chong thi no ge thai, ge thai no. Phu, me na no da ya, a pua no da ya phu loi. Pu me pla chau thơ phu chu de ba me pa ti du le. Pua phu e, chau thơ da ya bu. Na chu la hu lo koi no ma che de ba wong ya mo. E, ma che de ba no le bu li kwa. Mo ne no, ge du chong o pa ya, na du za mo da le te ya, mo ne no, hui tu yang ta yang tha pa da. Ha, yang ta du du li li lo. Mo ya. Phu li, a mo wei da ya bu. Na ni a je bu thong yu ya, mo ne no, o phia thong. Cha long pon long la kai lo lo, o phia yan si. Ba li thong, ba li thong lo da. E yo lo da. Me phu di li di, klai ta long thai no thai lo. Yu no ba thong ka lu lo ko. Me ba chan la no da lo. Phu li. Ti thong pha thong, me da khai thau ba yu du no. Ơ ya, e li thong ka lu da mo ne ya je bu du no, ye me li thong ta na ya, ka chong thi no lo. Ơ ya, ơ ya, thi ko no, klai wei da thong long thi ya ba lo blong no da. Li thong wei da lo, li thong, li thong, li thong, thong wei da lo mo ne o no pua mong mi khai mai. Mong mi khai no da, mo ne no. O wei da lo, phia no du wei da de thang a bi no du lo. Che me, chai chi nong wei da thoi lo klo mai la bi nong du da no mo. De ka chong thi, de phu wa bong thong nai wei da de lo mo ne a pia la blong no da. Pa mo ne no da, ta ka bu za, nong da thoi ya le. Pa nong da du ma, mon ne chai, pua. Pi ma ne du du li li lo, ka za ble chui no, yu no, ma ma da ka za ble no le ma e. Ba no mai, a pua ba no mai i ta ka u. Mon ne ya, me ma ta wei che de ba lo lo. Yu du no, mon ne no ple to na thong lo, la blong i, ning blong i lo. Pua, mon ne i, mue la no na ple to i di ya. Ye che de ba i no, ma ple to i, ye no ma i, mon ne, ka za ble ti ya da da lo mo. Yu du no, ka za ble ma ka lu ne, mon ne mo. Thoi no la blong no da. Ka lu ka long wei da mon ne de gung la blong no. Ba chai no de la phu wa bong wei da la ga no tơ wei da. A sa de la mon ne wei tơ da a mi ya no lo. Long khain long khain wei chai bu no. Ba chai no cham mau cham piu cham au khain ni ha tau da yu no. O wei da. Le i no tơ pai long wei da a sa no lo. Mon ne no lo thong wei da zi. Yu ta ka u ni nga yu no. Ta ka u a bong la ga di ma gi. Ba chai no de la sai de di yu no. Hi o jai bu du pa ma ma da bi du. Thui la du no, ha go dau de khi hui du lo. Ai jai chong lo mo. Ai jai chong du du li li lo. Ha fau da la plei yu no. Hi do long ka pho dong de sai jai bu du. Ba chai la ha lu pia tu da de di pa. Du thong wei da du du li li no lo. Ta ka u de lo. Yu du no, o le i no gi tho lo. Mon ne no, ta wong pi da di tho la cha, la cha wong la blong no da. Chai khoi chai da wei da, mon ne de ba wei da, de mon ne de wong la blong no da. Ye thai nai wei da no lo. Ka chong thi de, phu wa bong no nai, ye thai thong wei da la, phu wa bong gai no. Ka chong thi no, ye thai thong wei da la, phu gai u no da. Yu no phu e. Ye thai tơ na de, thong ma ya si lo e. Yu du no, chali o ma ba li lo. Phu lo wei o pai no tong ni tong ba le bo. O pai si lo wa na phu. Yu du no, ye di sap lo mo, yu no ye ba thai lu ye ta wong lo. Thoi no khlain pai khlain pau no, phu ta ye thai o la ga si na. Ye thai no a me nu pa khong thai no. Che bi no du no phu mo, di ye no. Phu no cha ku wei da nu an khui, nu an khui mo. Ka chong thi no yu da. Mo khua, a no le. Mo cho. Che ma khu le mo mo, ke phu da dai da lo. Na nu me nu an khui a lo. Nu an khui a mo cho ma la ba si a. Man nai yo nai la ba yu no. O, o. Wei phu le, a no le, phu li. A yu du no, yu. Ma khua la ga i no, phu ni si sa no lo da. A yu nu an khui mo, ba thai na ma, nan nai yo, nan nai si mo, cha la nu an khui di. I no phu ni si sa no, klain lu thol no pa pha no, na klain ngu no phu. Yu na gu thoi thoi a nu phu a long de di la pha yu no mo. A bla lo lo a nu an khui no. A mue phu li, mue wei da ya bo. De si sa no ho ma wei. Yu da du yong sa si. Thoi no no da. Ba chai no de la, ka chong thi no a lo wei wei da, phu de wong la blong no. A no, chai thai wei da la, gai mi ya no. Ye thai thai wei da no lo. O chong khlain ba la ku ba di sai. Ye lo thai song ba, phu song thi po la ga i no, mo pa thao chui thoi du no tho. O tho dai a kau la, o dai di a kau la, a nai nai si hu dai. O khu chong na chong thai nong blong no sai. Ye chong na chong ma pa thao pu e